Абу Навас абун шагӀир вукӀарав гӀаббасиюназул халифат бугеб мах. Гъов вукӀарав машгьурав фискъуялдалъун, гӀаракъи гьекъиялдалъун, гьецин цогидал жалаздалъун. ХӀатта гъосда цӀар лъун букӀун бу бишагӀирил хамр, гӀаракъидал шагӀир абунха. Гъосул шигӀруялдасан кколеб: «ДагӀил масаджида лил гӀубади таскунугьа». Масжидал тейила гьел лагълъи гьабулел чагӀазеха жаниб чӀун рукӀизе гӀитикафалда. «Ва тӀуф бина хӀавла хамари лиюскъина». Мунги нижгун цадахъ хьвадизе вилълъайила, нижее гӀаракъи гьекъезабизеха тӀун-тӀун. «Ма къала раббука вайлун лиллазина сакиру», Аллагьас абичӀила Къуръаналда жаниб жужахӀалъул кӀал бугин гьекъарал чагӀазе, «валакиннагьу къала вайлун лилмусаллин», Аллагьас абунила, как балел чагӀазе бугин жужахӀалъул кӀал, ай аяталдасан босун, «фавайлун лилмусаллин, аллазина гӀан салатигьим сагьун», абураб. Гьарун Рашидица ахӀизеги ахӀун чӀвадулеб баха гъос абун: «Я амирал муъминин, шугӀара жодоца кӀалалъ абулеб, жодоцаго гьабулареб жуйилан». Гьелъ гъос гъов тӀаса цинги виччан танил. Гъов хвараб махалъ, ал-Имаму ШафигӀияс гъосдаде как бачӀила. Гьанже гъов чурулев чиясда батуму гъосул кисиниб кагъат хъван. Гъов кагътида рукӀуну гьал байталха гъов шигӀру абизе гьунар буго чилъал: «Я Рабби, я БетӀалайла, ин гӀазумат зунуби касратан, дир мунагьал кагӀан гӀемерлъанигила кӀудулъиялъул рахъалъ, фалакъад гӀалимту би анна гӀафвака агӀзаму». Жинда хӀакълъунго лъалила дур гӀафу жиндир мунагьаздаса кӀудияб букӀин. «Ин кана ла яржука илла мухӀсинун», лъикӀлъи гьабурасул гурони дур рахӀматалде хьул батичӀунани, «фабиман ялуду ва ястажиру ал-мужриму», лъидалъунила цӀуни гьабилеб, цингиха лъидейила кӀанцӀилев мунагь хатӀа ккарав чи? «АдгӀука Рабби», БетӀала жинца дуде ахӀулеб бугила. «Кама амарта тадарругӀан», дуде дугӀа абулев, ахӀи абулеб бу, хӀелун, дуца амру абураб куцалъ: «Фаиза раддатта гӀалайя фаман за ярхӀаму», дуца нахъ чӀванани щив жинда гурхӀулев абун. «Ма ли илайка василатун илла раджа», жиндир дуде нух гьечӀила цохӀо хьул гьегур руго дур рахӀматалде, «ва жамилу гӀатфика, сумма инни муслиму», дур берцинаб гурхӀелалдегийилаха, цинги жив бусурбанавги жив вугин абун. Гъоб кагъат цӀалараб махалъ, ал-Имаму ШафигӀияс гӀодизеги гӀодун, гъосда тӀаде жаназаялъул как банин абун буго. Гьелъ нилъеца чиясе хӀукму гьабизе бегьуларо, лахӀзат буго чи вуссизе, лахӀзат буго чи вуссизе. Чанги чи вуго гьодинан квешлъиялда вукӀарав, амма чанги лъикӀав абун вукӀараздасаги жиги цӀикӀкӀун лъикӀавги лъугьарав, гъов лъикӀав абулев жугь гӀаксалдаги жугь лъугьараб заманаялъ. Гьелъ Аллагьас нилъееги гьеб кьеги, хавацал. Цингиха, Аллагьас нилъехъа ккулеб мунагь жиб ккулеб бугунани, жиб гьабеги нилъ жинда тӀад гӀудулел, пашманлъулел. Ва гьединанго Аллагьас нилъеца гьабулеб гӀибадатги Аллагьас жиб гьабугеги, жиндилъ чӀухӀиги, жиндилъ гӀамал кӀудулъиги, Аллагьас къабул гьабунгутӀиги, гӀаксалда Аллагьасул ццин бахъиги жиндилъ бугелъун, иншаллагь, нилъеца хадусеб цинги дарсида цӀализе бу хӀикам нилъеца нужее цӀалараб: «МагӀсиятун, гӀисян, аврасат зулан ва фтикъаран», жинца тӀад гӀодобегӀанлъиги, живго жинда гӀодовегӀан вихьиги, Аллагьасул рахӀматалде хӀажалъиги жинца тӀад гьабулеб, хайрун лъикӀаб бугила, мин тӀагӀатин аврасат гӀиззан ва истикбаран, чӀухӀиги, гӀамал кӀудулъиги жинца тӀад гьабулеб гӀибадаталдасаги абун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.